Tapi ya'u juja komuli. Untuk sampah yang ada di depan bench panitia, mohon dikumpul. Sampah yang berada di depan bench Panipi Raya. Waktu satu. Babak pertama selesai dengan skor sementara 0-1.